Akiro aigei lokana kes erikis aojau, neidumun ajo ebe edistrict da ebala ebe ejai aigei loŋin osamai, kobala lo eŋuriani da ebe ejai alupok oke. For the last 8 years of the RDC, every year we have tried to lobby for money to solar power the water, whatever, and take water to 16 institutions in Ochocha and Orumo Town Council. Ochocha Complex and Orumo Town Council. But every time, as you know, with water development, whenever there is a contestation for land, it's the basis for them to run away. That borehole is on the government land. Ikeuna akiro ŋun ko baraza loitolosio ko aduke nanu etem Orumo, ariem ŋes abala ebe mam ŋes egiritor akipi, konye ebe mam eŋarenone lo edistrikta ecamanara ka ŋesi. Akiro ŋun mam agiritor, mam agiritor akipi, naarai akoro ŋo kesi da oinakis ŋicobore, naarai erai nen abois na erai alupok, alupok na papaka aromonete ka. Abu apugan odum akipi otoma anen, abois aŋin do mam apugan nerut kede eoŋ. Anu ainakin icobore. RDC Amuria Lilian Eyal ŋes ebala ebe ejaun do ber eŋarenone lo edistrikta aiboikin kwap ka lo eŋuriani kanu aanyununu iswama. But we shall meet him and agree to agree, I believe. Ibuni airiam ka ŋes anu acamanar. It could be right that he was mishandled or we used force, which we apologize for. But I also want to inform the community that even the ground where we are seated was donated by somebody. Even the roads we follow, somebody's land, the schools, all government institutions. Ituŋa kes apotu kikeuta aomisio kec da. Tiŋelip edistrict alemari eloŋloŋ abunere emap iŋari ibore erai ewetland kere ojen etuene telejai nen be anibere ewetland, anibo memere ewetland tetere nesi da inapakin. Yaŋai kapakin eoja monyi noi neja apugan na Uganda, neja edistrict, neja etem lo Orumo, neja town council, kamunak erakirun pakipi ilipiti tiso noi noi neja edistrict. Oanyutu nuebeikaswa. Oyo da koroŋ esialamkini noi narai akiro nu ayaŋaikis apak noi nejaas ituŋa lu Orumo ilipiti noi noi ituŋa lu district arai ejau naneneru ŋin opupois amonyo ŋin atipe odiekati ituŋa. Orumo zone nisa aiboisit namam epatana adumun akipi kotoma ido kipuda akipi nu apaipo. Kanuka TV East, Patrick Eteu, ko Amuria.